پورا گراں جیڑا منگلا ڈیم سوں متاثر ہونا، او پار تساں کی گھر نظر آئی رہے ہوسن بوٹیاں وچ، جیڑے اس ویلے بالکل منگلا ڈیم سوں متاثر ہے۔ ایک او پار مچھوا تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی، نیچے بوٹے نے، تے دوسرا مچھوا اے دکھ لگا ہے۔ عوام باہر نکلنے واسطے مچھویاں یوز کری رہی ہے، بیڑیاں استعمال کری رہی ہے۔ یہ انہاں آلریڈی بک کیتے مہینے واسطے، 10 دیہاڑیاں واسطے، 5 دیہاڑیاں واسطے۔ او پار عوام تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے، جیڑی اس ویلے اگے پچھے جائی رہی ہے، اپنا سامان سمیٹی رہی ہے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک ہور برانڈ نیو ولاگ کنی تہ حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ گیٹ کھولی تہ میں باہر آیا۔ سب سوں پہلوں میں نظر ماری ہے میرے وچ۔ اج میرا سا صاف ستھرا ہے، کوئی مال ڈنگر کونی ہے، اکا دکا تساں کی اتھا گھوڑا صرف نظر آئی رہیا، تہ باقی سارا مال ڈنگر گیا وا اج ڈیمے پر پھرنے واسطے۔ مال ڈنگر وی سیانا ہوئی گیا، اسی وی پتہ ہے کہ اگر اتھا روز آساں نا تاں اتھا وی بچنا کچھ وی نہیں ہے، تاں سو اگے جلو ہے۔ اگر اساں کچھ کھانا ہے، تاں اگر بھکھا رہنا ہے، تاں پھر بھاویں اتھے ٹکے رہاں۔ تاں باقی ماشاءاللہ ساری گلی پرسکون ہے، کوئی شور شرابہ نہیں ہے، کیونکہ اتھا گھر ہی دو سوں چار ہے، تاں پھر شور شرابہ کیا ہوسی ہے؟ منگلا ڈیم اس ویلے فل لیول پر گیا، اس نا پانی وی اتھا تک نیچے آیا وا۔ منجھاں نیاں تاں ہویاں ہویاں موجاں۔ اے لو جی، اس شخصیت ہی پچھانو، جیڑی ٹائم دینی ہے 4 بجے نا، پہنچنی ہے 5 بجے۔ انہاں نے ناں ایساں نی روشن ہوئے، انہاں کماں نی وجہ سے روشن ہوئے۔ 4 بجے تے 17 منٹ ہوئے، یعنی کہ میں 3، 4 منٹ اتھا ہوئی گیا ہاں۔ 4 نا ٹائم مطلب 4۔ او تاں ہوئی جانا پھر 8، پر میں رٹے تھو، او رٹا۔ تاں بندہ ٹائم نال نکلی شوڑنا۔ گرمی سی نا، کیا کر۔ اپنا ٹائم نال بیگ میں تا 4 بجے نکلساں، اسی میں 4 بجے پہنچی اساں۔ ہاں، لائے بایا کرو۔ تاں کتھے آ شیر؟ شیر آنے گھروں بس نکلی گیا۔ گھروں نکلی گیا؟ گھروں نکلی کدھر گیا؟ جنگل وچ، جنگل وچ۔ جنگل ہی چلا گیا؟ جنگل۔ شہرے چوں نکلی تے جنگل ہی چلا گیا۔ شہرے نکلی، جنگل چلا گیا۔ چلو، تے اج شیراں علاقے جلے ہو؟ آ شیراں علاقے جناب۔ تے اس سارے شیرے کی انہاں کڈی ہویا سی ٹائم نال۔ او ڈنڈے مارے سے انہاں، لیکن نہیں صاحب، پر انہاں آخیا کہ اے پوٹھے نے او شیر ہے نا، انہاں آخیا کہ ایک جنگل وچ دو شیر نہیں رہ سکنے۔ پر جیڑا شیر آ تھوڑا جہا کمزور سا، کیونکہ اس کی بچپن وچ تھوڑی جہی او لک کیلشیم نی کمی سی۔ کیلشیم نال لقوے شکایت ہوئی گئی سی۔ او شیرا، اس آخیا کہ ماڑا اپنے بڑے شیراں مقابلہ نہیں ہوئی سکنا، چلو کنارہ کشی بہتر ہے۔ نہ، انہاں آخیا، تساں ٹائم نال سیر پر جاؤ، اساں پتہ ہے، اگے اساں ناں روشن کرساں کافی۔ حصہ ماریا۔ تاں بہتر اساں سیر پر جاؤ ٹائم نال۔ پرانے گراں جانے رہنے۔ ظاہری گل، او طلب تاں ہونی نا۔ گوشت ہے نہیں۔ اساں پہنچی آئے ہیں پوٹھا شیر، پوٹھے والے بنگلے تساں چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت بنگلے جی، ماشاءاللہ۔ اللہ بسنا نصیب کرنے جی، پوٹھے نال لگی ہوئی ہے۔ آمین۔ ترے سوں چار بنگلے ماشاءاللہ، سارے ایک دوسرے سے بہت ہی خوبصورت۔ یہ پوٹھا درس ہے، بہت ہی پرانا اور قدیم۔ جامع مسجد بھی ہوسی۔ ظاہر ہے۔ اس توں اگے بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے بنگلے۔ ہاں، اگے آن گے چسکے۔ اگے عثمان چسکا ہی لواسی ہے۔ اج عثمان نے جیب خالی آ۔ تو منہ چوں نکلی گیا چسکا، ہن ظاہر ہے چسکا لوانا پیسی نا۔ نہ جانا چسکا۔ فائنلی پوٹھا شیر آئی گیا، چسکا، وی لو پوٹھا شیر۔ پوٹھے نے بنگلے تساں چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت بنگلے۔ اے نیو آبادی ہے پوٹھا شیر نی، ساری جدید آبادی اتھا آئی اگوں پچھوں۔ ہائے ہائے عثمان، تواڑے رولے۔ ماشاءاللہ، پار بنگلہ تساں چیک کرو، رار بنگلہ چیک کرو، ایک سوں ایک خوبصورت بنگلے اتھا اس روڈے پر، ماشاءاللہ۔ ہاں، اگا پی کے انصاف نے شیراں نے گھر اگا ہے نا، چوہدری ذوالفقار کٹھا صاحب۔ اچھا، ادھر جانے ارادہ ہے؟ ساڈے نے نا پیار کرنے، اساں لو ہی ہوئی گیا۔ میں کیا ہی بات ہے جی، انہاں بنگلیاں نی تاں اور اتھاں نے بندیاں نی۔ ماشاءاللہ، اے بنگلے تساں چیک کرو، اتھا ترے سوں چار بنگلے، بہت ہی خوبصورت بنگلے۔ اوئے، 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 یہ کتھا جنگلے ہی بڑی آندے ہی، اوئے۔ اے ڈیمے پر آندا سوامی۔ ڈیمے پر آندا ہی، اتھا نرا جنگل ہے، نہ بندہ، نہ بندے دی ذات۔ او جمپ آیا۔ ادھر ہی پانی۔ پانی۔ اور ادھر ہی پانی۔ مین کہ اے بند ہے۔ یہ بند ہے؟ بند ہے۔ بند کے مطلب بند؟ بند کا مطلب بند۔ ہاں، ٹھیک ہے، چلو، بندہ بند ہے۔ اس طرح بندہ ہی نہیں، اساں ایویں بڑی آئے ہاں ادھر۔ ہائے، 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 تک۔ اوئے ہوئے۔ پانی تے بہت۔ ماشاءاللہ، ویو سر چیک کرو جی۔ بوٹیاں نی وجہ سوں ویو سارا مارن گیا، پر ویو بہت ہی پیارا، پیارا۔ اے سامنے آئی گیا نا ویو۔ اے لو جی، ویو چیک کرو۔ اپنا چاچا گرجو کو نہ لبھا، چلو فون کرساں س جی، او لبھی جاسی ہے۔ لبھ جاسی۔ عوام اتھا آئی ہے، بڑے او بڑے کشتی دوروں۔ بھی تاں کو نہ، کشتی زوم کرو۔ کشتی ادھر سی۔ کشتی رانی آلی کشتی ہے۔ ادھر سی ہے، کے کرنے ہو؟ کشتی رانی آلی او ہے۔ پار ڈیرہ بھی مارے لے، ڈیمے چ ہی آئی گیا۔ او ہو ہو، او ہو، ڈیرہ۔ واہ۔ واہ جی واہ۔ کشتی پہ پسند کرسو؟ بہ جاساں۔ کھلاؤ نا فیر۔ ہاں۔ تکاں کیہڑا بندہ ہے۔ اس جگہ پہنچی آئے ہاں جتھے منگلا ڈیم نا پانی اچھنا ہے گراواں وچ۔ اس ویلے آلموسٹ ہی پانی گھراں وچ داخل ہونا پیا، فٹ سو 2 فٹ گنجائش رہی گئی ہے، تے اس توں بعد اے پانی انہاں گھراں وچ چلا جاسی ہے۔ اتھا گھر تقریباً ست سو اٹھ ہے، جیہڑے سارے پانیاں سوں متاثر ہے۔ افیکٹڈ ہوئے۔ او پار تساں کی ڈیرہ نظر آئی رہیا ہوسی ہے، اس نے بھی گیٹاں نے اگے اس ویلے پانی لگا ہویا، تے اے باقی گھر ہے جنہاں وچ پانی اس ویلے داخل ہوئی رہیا۔ منجھاں منگلا ڈیم کی کری رہیاں انجوائے۔ ادھروں کھانیاں پینیاں یا تاں اتھوں ہی آئی جانیاں نیچے۔ زوم کری دسو نا، او جیہڑا مکان وچ ڈبی گیا تے بس او۔ او پار تساں کی ٹینکی نظر آئی رہی ہوسی ہے، اک سو دو کمرے بھی بنتے ہوئے نظر آئی رہے ہوسن، او بھی اس ویلے فل منگلا ڈیم چ ڈبی گئے۔ عوام اتھا اساں چیک کری رہے آں، کافی زیادہ کشتیاں پر اگے پچھے جائی رہی ہے، گھمی پھری رہی ہے، تاں اور نال مچھی نا شکار کری رہی ہے۔ اے پار اساں کی کمرے نظر آئی رہے، اے اس ویلے ڈیمیج ہوئے، منجھ اتھا چرا کری رہی ہے۔ تے اگے وی تساں کی اے گھر نظر آئی رہیا ہوسی ہے، اے وی منگلا ڈیم سوں متاثر ہے۔ ماشاءاللہ گھر تاں بہت ہی پیارا ہے، پرانے دور نا بنتا ہویا ہے۔ تے پار وی حویلی ہے، بنگلہ ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیارے گھر ہے۔ پر سارے گھر منگلا ڈیم سوں متاثر ہے۔ اے عثمان والے کم اس کوڑے سن، لدے ماری رہیا سی، ہن کی غلطی ہے اساں تکی دا۔ باقی ہے ماشاءاللہ پوٹھے نا گراں۔ اے نیچا لگا ہونے ڈیم، اے کھوہ وی آلموسٹ اس پانی نے اندر اچھنا پیا۔ تے اتھا تک نیچا اے پانی اچھنا نے۔ اے تکی کنو کہ کتنا زیادہ علاقہ ڈیمیج ہونا۔ اس جگہ سوں دوسری جانب آئی گئے ہاں۔ میں ادھر سوں ویو چیک کرایا تے ادھروں وی چیک کرانے آں۔ اگے اساں باہیا سی اے گھر اتھا تقریباً 8 سو 10 ڈیمیج ہونے۔ پورا گراں آ جیہڑا منگلا ڈیم سوں متاثر ہونا۔ او پار تساں کی گھر نظر آئی رہے ہوسن بوٹیاں وچ، جیہڑے اس ویلے بالکل منگلا ڈیم سوں متاثر ہے۔ اک او پار مچھوا تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی نیچے بوٹے نے، تاں دوسرا مچھوا اے دکھ لگا ہے۔ عوام اس باہر نکلنی نا، اگے پچھے جانی نا، تاں مچھویاں نا یوز کرنی ہے، کیاں کہ اس نے راستے سارے بند ہوئی گئے۔ ظاہر ہے انہاں اگر اگے پچھے جانا ہے تاں فیر اس واسطے مچھوا ضروری ہے، کیاں کہ پانیاں وچوں تاں او جائی نہیں سکنے۔ پانیاں نی گہرائی ہے وی ہے نا، تاں تقریباً 12 فٹ ہوسی ہے، اس توں گھٹ نہیں ہون گئی آ۔ اور صرف راستہ انہاں دو گھراں نا باقی ہے، باقی ساریاں گھراں نا راستہ بند ہوئی چکیا ہے۔ عوام باہر نکلنے واسطے مچھویاں نا یوز کری رہی ہے، بیڑیاں نا استعمال کری رہی ہے۔ اے انہاں آلریڈی بک کیتے مہینے واسطے، 10 دیہاڑیاں واسطے، 5 دیہاڑیاں واسطے۔ او پار عوام تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے، جیہڑی اس ویلے اگے پچھے جائی رہی ہے، اپنا سامان سمیٹی رہی ہے، تاں اور اگے پچھے جانے نا ارادہ کری رہی ہے۔ ظاہر ہے انہاں اے 8 سو 10 دیہاڑے کسا نے گھر گزارنے ہی ہے، جسا پانی لہی جاسی ہے تاں مڑی تے اتھے واپس آئی جاسن ہے۔ انہاں گھراں سوں پار اک گھر ہے، ہن اج کل او ڈیرہ ہی بنتا ہویا۔ او وی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر آئی گیا۔ اتھا نہ جانور ہے، نہ بندہ، بالکل اس ویلے ویران اے پیا ہویا ڈیرہ۔ پچھلی واری اساں اتھا آئے ساں، اتھا اے سی گھر، سامان کافی ویلا پیا ہویا سی، ہن اے بنی گیا ڈیرہ۔ ہن گھر رہنے قابل تاں ہے کو نہ سی، فیر انہاں اتھا ڈیرہ ہی بنانا سی، کیونکہ اے کھلا اوپن ایریا آ۔ تے مال ڈنگر اتھا سوکھے ٹکنے تاں اور پلنے۔ اے اپر گراں جو ہے نا، اے منگلا ڈیم سوں باہر ہی ہے۔ منگلا ڈیم نا پانی اتھا نیچا تکر اچھنا، تے اے گراں اے ہے کہ سیو آ، منگلا ڈیم نے پانی نے اندر کو نی اچھنا۔ ڈیم سوں نکلی تے اساں مڑی تے گرائیں چ آئی گئے ہاں۔ پوٹھا بنگش وچ جائی رہے ہاں اساں مولوی ڈنڈے والی ڈھوکے وچ۔ ماشاءاللہ پیارے بنگلے، خوبصورت بنگلے اور پیاری روڈ ہے اور خوبصورت مسجد، ماشاءاللہ۔ اے دیکھو اساں، ماشاءاللہ جی۔ ہن اساں آ گئے ہاں چوہدری ذوالفقار عرف کٹے رانے گرائیں وچ۔ اے گرائیں نا؟ تحریک انصاف نے شیر ہے جی۔ او پار نا ڈیرہ ہے جی۔ کدھر؟ اے پار۔ اچھا، اے لا۔ اے لا۔ اے آ نا؟ سمجھ لیا کون ہی ہو؟ نہ، میں آیا ڈیرے پر۔ اے پار ڈیرہ ہے انہاں نا۔ اے سامنے؟ ہاں۔ واہ۔ اور ماشاءاللہ پیاری کوٹھی ہے۔ اگے اساں آہستہ آہستہ جائی رہے ہاں۔ 2 سو 4 منٹ اساں اگے گئے ہاں تاں اگے آ جاسی ہے منگلا ڈیم۔ او پار وی ڈیرہ انہاں نا ہی ہے۔ آ جو سامنے پار؟ ہاں۔ واہ جی واہ۔ ماشاءاللہ۔ کوٹھی انہاں نی کوٹھی ہوسی۔ کوٹھی ماڑے خیال انہاں نی ادھر ہی ہے، یا ہی آیا۔ اتھے ہے کہ سائیں فل دیسی ماحول لبھسی ہے، پرانیاں یاداں ملسن جی اتھا۔ واہ، کیا بات ہے، بڑا اے سائیں چیک کرو نا، بابا ہور جائی رہے۔ بلے بلے۔ گپاں لانے واسطے۔ واہ، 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 واہ۔ واہ جی، میں ڈیم نے ایریے چ لوکاں گھراں ہی رنگ کیتا ہے۔ پیارا رنگ کیتا ہے جی، ماشاءاللہ۔ اے گیا انہاں نا شیراں نا گراں ہے۔ شیروں کا گراں۔ چاچا شیر۔ چاچے ہوراں نا گراں آ گیا جی۔ چاچا۔ پانی اتھا روڈا ہی آئی جانا ہونا ہے، فل اگے جان دے واسطے۔ اجے پانی کافی فاصلہ رہنا ہے۔ ہاں، اے پنجاہ وچ مار لے اچھنے، سارے متاثر، فیر گلی وچ پانی اچھنا ہونا ہے۔ ہاں نا، واہ۔ پانی یا دور ہے کافی۔ تائیں اے مکاناں نی حالت ہی ہے جی، ہے نا؟ بھجے وے۔ بھجے تے ترٹے ہوئے۔ ماڑا چاچا کدھر گیا؟ چاچا لونا پیا سی، آ دیکھو جی، پانی کتھا بھری ہے۔ آئی گیا، آئی گیا۔ کافی پھری تری تے مولوی ڈنڈے نی ڈھوکے وچ آئی گیا۔ اے انہاں نا گھر ہے، جیہڑا اس ویلے بالکل پانیاں نے اندر آئی گیا۔ پنج سو چھ کمرے ہونے سن، جیہڑے اس ویلے بالکل ڈیمیج ہے پانیاں سوں۔ اگے اتھا قبرستان وی ہونا سی، قبرستان تاں پورا ہی ڈبی گیا۔ اتھا دیوار ہونی سی ہے اور دیوار وی چلی گیا۔ او پار بوٹے سوں ویکھو ہے امباں نے، او وی اس ویلے سکی گیا۔ او پچھلا گھر سا نظر آئی رہیا سی، او وی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر آئی گیا۔ اے جوں جوں پانی چڑھی رہیا، توں توں اس نی اک دیوار ہر واری ڈھینی ہے۔ اے مکان ہن آہستہ آہستہ ختم ہونا پیا، اس نیاں وی یاداں ہن ختم ہی ہوئی رہیاں۔ پانی ہن تھوڑا جیہا ہور اپر چڑھیا نا، او پچھلا گھر جا سا نظر آئی رہیا نا، او وی اس پانیاں نے اندر چلا جاسی ہے۔ اے گراں پورا نا پورا ہی ڈیمیج ہے، بس ہن اس گراں نیاں یاداں ہی رہی گئیاں۔ اے کافی زیادہ بوٹے وی ڈیمیج ہے اس منگلا ڈیم نے پانیاں نی وجہ سوں۔ پار علاقہ سوں جا نظر آئی رہیا نا، او سملوٹھے نا، او ریپر نا اور تھنپال نا۔ چاچے ہوراں کی اساں بڑا لوڑیا، چاچا لبھے اساں کی ڈیمے نے کنارے، پتہ لگنا کہ مچھی پوڑی رہے سن۔ اللہ خیر۔ بس ترے دفعہ، جے ترے دفعہ نہیں ہونی اک وار اندروں بگائی ہوسی ہے۔ اے انہاں چاچے نے، میں آخیا لگی لگی ماری ہے نا، کوئی ٹویسی ہوئی ہے۔ فیر متھا ہی لگا چاچا اور۔ چیک کری رہے کافی زیادہ اتھا عوام مچھیاں شکار کری رہی ہے۔ چھ ست اتھا مچھوے چیک کیتے۔ اے لنکاں بئی رہے سن، ادھروں ادھر تاں ادھروں ادھر آئی رہے سن۔ او پاپے گئے نے سملوٹھا۔ دو تاں کشتیاں اتھا لگیاں ہوئیاں، اک آدھی کشتی اتھا لگی ہے تے دو ترے بندے اتھا اگے بیٹھے۔ کہ جتھا جتھا عوام کی موقع ملی رہیا نا، عوام اتھا کنڈیاں سٹیاں تاں مچھیاں پوڑی رہی ہے۔ او پار دیکھو نا، کشتی وچ پاپے پوڑی رہے مچھیاں۔ اگے اساں دو سو ترے چار پاپے چیک کیتے، جیہڑے منگلا ڈیم وچ گئے مچھیاں پوڑنے واسطے۔ کجھ عوام ادھر چلی گئی، پار رائے پور تھنپال ایریا تک، کجھ عوام ادھر سیاکھ نی جانب گئی ہے۔ پر اے ہے کہ پاپے اے اتھے ہی ہے، اے اپنے علاقے چ ہی شکار کرنا پسند کرنے۔ اگر سارے پوٹھے چ ہی شکار کرسن، اگے پچھے نہ جاسن تاں فیر انہاں کیہ ملسی ہے۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں پوٹھا ویو پوائنٹ پر۔ عوام اس وقت گیدرنگ چیک کرو کہ کتنی زیادہ اتھا عوام ہے، انجوائے کرنے واسطے آئی ہے سپیشل بڑے بڑے دوروں اس منگلا ڈیم کی۔ نہ صرف ادھر سی ہے، ادھر وی عوام سا چیک کرو جی کتنی زیادہ اتھا عوام آئی ہے۔ ماشاءاللہ عوام میں نا پوری ڈڈیال سے اتھا آئی رہی ہے اس منگلا ڈیم نے ویو کی انجوائے کرنا سا۔ توڑو توڑ سا کی منگلا ڈیم ہی منگلا ڈیم نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ او پار پاپے لگے وے، منگلا ڈیم کی انجوائے وی کری رہے تے نال ہی شکار وی کری رہے۔ عماد بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے؟ ویو کی انجوائے کری رہے ہو۔ ماشاءاللہ، اس کو جی۔ ادھر ڈیم تو ہے ہی ہے۔ منگلا ڈیم نا پانی اس سائیڈ وی پھری گیا۔ تے اس ڈرون نا ویو ہے نا، ویو بہت ہی پیارا نظر اچھنا ہے۔ ڈرون اپروں جانا ہویا، ادھر وی پانی، ادھر وی پانی، ماشاءاللہ میں نا کیا ہی بات ہونی ہے۔ او بابے لگے ہوئے، مچھیاں شچھیاں پوڑی رہے۔ اے پنج سو ست دیہاڑے ہونے جیہڑا بندہ منگلا ڈیم نے ویو کی اتھا انجوائے کری سکنا، تاں ویسے اتھا ویو ہونا ہی کونی ہے۔ عوام بڑے بڑے دوروں اتھا آئی رہی ہے اس منگلا ڈیم نے ویو کی انجوائے کرنے واسطے۔ سائیڈ اساں تکی رہے ہوسے کہ کتنی زیادہ اتھا گیدرنگ اکٹھی ہوئی ہوئی ہے۔ توڑو توڑ عوام ہی عوام۔ جسا منگلا ڈیم فل لیول پہ جانا ہونا تاں اتھا عوام نیاں موجاں ہوئی جانیاں، پکنک پوائنٹ بنی جانا عوام واسطے۔ کہ کس طرح اتھا عوام آئی رہی ہے تاں اس منگلا ڈیم نے ویو کی کری رہی ہے انجوائے۔ اے توڑو توڑ اساں کی چکسواری تک ویو نظر اچھنا، اسلام گڑھ تک نظر اچھنا اور ادھروں ڈڈیال تک منگلا ڈیم ہی ڈیم اساں کی نظر اچھنا۔ عوام بہت ہی دوروں دوروں آئی ہے اس منگلا ڈیم نے ویو کی کرنے واسطے انجوائے۔ پار سائیں مچھوا نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اے پکنک پوائنٹ والا مچھوا نہیں ہے، اے مچھیاں نے شکار والا مچھوا ہے جیہڑا گیا ہے اگے مچھیاں نا شکار کرنے واسطے۔ عوام سدا کری رہیا ہوسی ہے کہ منگلا ڈیم کی اس ویلے فل انجوائے کری رہی ہے۔ نہ صرف اتھا پوٹھے نی عوام آئی ہے بلکہ پورے ڈڈیال سے اتھا عوام آئی ہے۔ تساں ویڈیو تکی ہے، اے سی ہے پوٹھے پر، بلکہ پوٹھا شیر اور پوٹھا بنگش دوئے سمجھی کنو، کیونکہ بیک سائیڈ پہ جا ویو ہے نا، او پوٹھا بنگش ہے۔ اے پورا تاں منگلا ڈیم نا مپرا تک اساں کی اتھا ویو نظر آئی سی ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو سی ہے۔ اساں نی کوشش ہے کہ منگلا ڈیم سے جتنے علاقے ایریا متاثر آئے نا، انہاں اساں کی ویو چیک کرایا جائے کہ منگلا ڈیم سے چڑھنا ہے تاں انہاں گراواں نی حالت کیا ہونی ہے۔ تاں باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کیتی ہوئی ہے تاں معاف ہے، تاں بہت جلد اساں کی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔